Быд во Россияса матӧ 5000 олысьлы колӧ вӧчны костнӧй мозглысь трансплантация. Нёрпалысьлӧн кӧ рӧдвуж пиас абу колана донорыс, ковмас сійӧс корсьны федеральнӧй реестрысь. Коді дась отсавны йӧзыслы, колӧ шыӧдчыны вир босьтан регионса шӧринӧ. Сэні ковмас кырымавны анкета да сдайтны анализъяс. Кыдзи тыдовтчӧ, колана донорсӧ корсьны вывті сьӧкыд. Нёрпалысьлы вермас лӧсявны 10 000 мортысь сӧмын ӧтикыс, но эмӧсь и мукӧд корӧмъяс. Возраст от 18 до 45 лет. Костнӧй мозглӧн донорӧн позьӧ лоны 18 арӧссянь 45-ӧдз. Некод оз тӧд, кор ковмас отсӧгыс. Колӧкӧ, донор дорӧ шыӧдчасны сӧмын некымын во мысти, кор сійӧ лӧсялас кутшӧмкӧ висьысь мортлы. Та вӧсна и лӧсьӧдӧны торъя федеральнӧй реестр, медым позис ӧдйӧн отсавны нёрпалысьлы. Тромбоцитъяслӧн регионса база тшӧтш уджалӧ сы могысь, медым ӧдйӧджык сетны отсӧг. Вирлысь тайӧ юкӧнсӧ вӧчӧм могысь ставыс эм. Эм доноръяслӧн торъя банк. Да и технологияяс пыр восьлалӧны водзӧ. Каждый год у нас появляются какие-то новые технологии. То есть раньше для нас... Ми вӧчам тромбоцитъяс уна во нин, но оборудованиеыс вӧлі важ. Та вӧсна найӧ вӧлі жебиник артмӧны. Ӧні унатор вежсис бурлань. Ӧні найӧ ёна бурджыка артмӧны, а сідзкӧ и мортыс ӧдйӧджык бурдӧ. Тромбоцитъяс ёна колӧны пыкӧса висьӧмъясӧн нёрпалысь войтырлы, ӧд налӧн дзоньвидзалунсӧ ёна тшыкӧдӧ химиотерапия. Та вӧсна налы колӧ дасьтыны выль вир. Такӧд йитӧдын вир босьтан республикаса шӧрин важӧн нин ёртасьӧ челядьлӧн регионса больничакӧд. Дефицит тромбоцитов. Тромбоцитъяс торйӧн нин ёна колӧны челядьлы, ӧд пытшкӧс органъяскӧд вермас лоны кутшӧмкӧ мытшӧд. Шуам, вирыс вермас веськавны кагалӧн юрвемас. Та вӧсна доноръяс ёна отсалӧны миян уджын. Тромбоцитлӧн доноръяс талун вывті ёна колӧны. Крепыд дзоньвидзалун, бур сьӧкта, оз юны, оз куритчыны. Тайӧ донор дорӧ медшӧр корӧмъяс. Йӧзӧс, кодъяс дасьӧсь отсавны, пыкӧса висьӧмъяскӧд тышын виччысьӧны вир босьтан регионса шӧринын.